गुरु रअदस तो ओन्टा गुरु, अगर 10 गो गुरु रओ, तो 10 गो डहरे तेंगोर, होले एका डहरे नू नाम कालोत। से ले ओन्टे गुरु नमन चुनना रई, आ गुरुस नम्है चितरंजन करम बाबा हिकदस। जय करम बाबा। जय करम बाबा। जय चितरंजन बाबा। जय चितरंजन बाबा। ई आदिवासी सांस्कृतिक सरना प्रार्थना सभा गही ओरे ननू ददा धर्म गुरु चितरंजन ददासिन। शायद एन्ने होरमर गे मौका मा ख़खरी, लेकिन नीकिम भी जब भी धर्म गही अगुवाई नन्नर, धर्म गही काम नन्नर, तो आ धर्मेस और चाला आयंग गही किरपा रई, तबे जाय के नना ओंगनर। तो इन्ना नाम इसन बरचकत नंग्है समाजन बछाबअना रई, समाजन परदअना रई, नम्है बरना बेड़ा, बरना पीढ़ी गे सजाबअर की नम्है एकासे नंग्है पुरखर नमा गे ई धर्म करमन चिच्चर, ई संस्कृति सभ्यता भाषान चिच्चर, अदिन दव लेखा नम्है बरना ख़द्द ख़र्रर गे नंगा भी सजाबअर की चिओत, एन्ने लेखा सोच ओंगरअर की नाम इन्ना पद्दा पद्दा नू ददा चितरंजन उराँव धर्म गुरु बाबस गही अगुवाई ती उर्मी गुसन झंडा गड़ी प्रार्थना सभा एन्ने लेखा प्रोग्राम गही माध्यम ती ओन्टे ओन्टे एड़पा नू धर्म गही बिल्ली साना गही नलख नना लगदस। तो नंगा इदिन समझरना रई कि आस गही उद्देश्य एन्दरा हिके। नंगा इदिन समझरना बुझुरना रई कि आस गही जिया एन्दरा नना बेद्दा लगी। अगर इदिन मा समझरोत, नाम इदिन मा बुझरोत, तो नाम मा परदोत। इन्ना नंगा गे धर्म गही बहुत ही जरूरत रई। नाम एकाम नलख नन्दत, धर्म मा ननोत, तो नाम पोल्लोत परदा। मतलब कि पैसा कमाबअर की, गाड़ी घोड़ा जरूर ख़ेंदा ओंगदत, लेकिन पहचान ख़ेंदा गे पैसा गही जरूरत मा मनी। पहचान कमआ गे धर्म नन्ना गही जरूरत मनी। और जब तक नाम धर्म मा ननोत, तो नंग्है पहचान मा बनो, और नंग्है एन्दरा हिकदत नाम, चाला धर्म नन्दत, कुँड़ुख़ समाज हिकदत, कि अल्ला हिकदत, कि बेरख़ा हिकदत, इदिन नमा गे जब पहचान नन्ना रई, तो नंगा धर्म नन्ना गही जरूरत रई। अगर नाम धर्म ननोत, तभी जाय के नम्है पहचान बनो कि नाम सरना धर्म हिकदत। करम ननोत, तभी जाय के नम्है इन्द्रिम भी नलख ननोत, तबे जाय के नमा गे एन्दरा दिम भी उपलब्ध मनी। चाहे पैसा हो, चाहे खाना पीना हो, चाहे धन दौलत हो, चाहे ख़द्द ख़र्रर हो, जब भी नाम काम नन्दत तबे जाय के आद मनी। तो से ले बअनर कि धर्म और कर्म ई दोनों मनुष्य जातिर गे बहुत ही बहुमूल्य चीज हिके, बहुत ही इम्पोर्टेंट। से ले नंगा गे धर्म और कर्मन कभी मोधरना मल्ला। इन्ना जब भी रोहतासगढ़ ती बरचका रअदस नम्है धर्म बाबा चितरंजन, तब से नमन तेंगा लगदस। तेंगना गही प्रयास नन्दस कि नाम उन्दुल अरखी झरा ओना गे नामे गे करम गही पूजा पाठ नन्दत। जब इन्दा कोहा नंग्है पुरखर गही, जब बिना पढ़चका लिखचका नंग्है बुद्धिजीविर गही, जे कि एन्ने सुंदर, एन्ने शक्तिशाली मन्नेन नंग्है समाज, नंग्है पुरखर, नंग्है पूर्वजर चुंचर, जे कि चौबीसों घंटा ऑक्सीजन ती, मतलब ओंघोन हूँ मा सथरी, करम मन्ने ओंघोन हूँ आराम मा ननी और ओंघोन हूँ आद भोजन मा ननी। केवल, केवल आद तंग्है जुन्ती ख़द्द ख़र्रर गे, मन्ने मास गे, जिया जन्तु गे, जितना भी संसार नू सजीव निर्जीव रई, हुरमी गे आद ऑक्सीजन चिअना गही काम ननी। से ले दादा चितरंजन उराँवस गे, एंगा लग्गी धर्म गुरुस गे, शायद एहसास मंजा कि इदी गही नमा गे, जब नमा गे इन्दा कोहा शक्तिशाली आद रई और नमा गे नलख ननी, तो नंगा अदिन याद करना चाहिए। अदी गे भी बेरा मन बेरा एकअम बारी तीन टिप्पा ही, लेकिन अगर तीन टिप्पा अम्म चिअर की भी नाम अगर अदिन सेवा नन्दत, तो शायद बेगर सेवा नंजकम नमन इन्दा सेवा ननी, तो नमन और बग्गे सेवा ननो। इन्ने समझरअर की आस इन्ना करम उपवास, करम मन्ने की बारे नू तेंगना की जरूरत नन्दस। नंगा गे इन्ना अख़ना रई, नंग्है प्राकृतिक महापर्व ख़द्दी, जे चैत की तृतीया महीना नू नंग्है पूजा पाठ मनी। ई पूजा पाठ एन्देर गे नन्दत, डायरेक्ट नायगस और नायगनी की बेंजा बादत, ख़ेख़ेल और सूरज की, धरती और सूरज की बेंजा बादत। तो इदी की कारण एन्दरा हिके, आखिर एन्देर गे नम्है पूर्वजर सखुआ की पूपा नू नमा गे फुलखुसी नन्ताचर, सरना नू अरगचर। तो नंगा गे अख़ना रई इन्ना कि नंग्है पुरखर पूर्वजर जे ओन्टे ओन्टे चीजन जे भी छटचकर रअनर, जे भी नमा गे व्यवस्था कमचर, आद बेहिसाब, मतलब अदिन ती नाम तुलना मनम पुरदत। लेकिन नाम अदी की पूजा हिकदत, प्रकृति पूजा हिकदत। आदिवासी समाज ऐसा समाज है कि प्रकृति का ख्याल उइया गे, प्रकृति की पूजा पंचा से ले इन्ना नम्है इन्ने सुंदर समाज रई। नेख़य गुस्ते हूँ खरना नुड़ना गी मासुकी खाली कुरीति रई नम्है दिमाग नू, खाली नम्है समाज नू तनी तनी हिसंगा पोटंगा रई। और अगर ई हिसंगा पोटंगा नमा अगर बहरी नंजकत, तो नम्है समाज ती मजबूत समाज और सुंदर समाज ई धरती नू नेख़य हूँ समाज मल्ला। लेकिन नाम इन्ना मोंढरा का लगदत। नंगा गे सोचना समझना रई, नंग्है पुरखर गी व्यवस्था जे रहचा, इन्नर होरमर बआ लगनर, जे राजनीतिक दल नू रअनर, अक्कुन भी बरचकी चा लाफुक ती फोन बआ लगनर कि राजी नू दुए ठो सरकार रई, केंद्र सरकार और राज्य सरकार, तो ई पड़हा सरकार एन्दरा हिके। ते एन तेंगा चाहदन और नेता ती मेना चाहदन कि अगर 1947 नू देश आजाद मंजा, तब 1951 नू चुनाव की प्रक्रिया बरचा, जब संविधान तैयार मंजा तब। 1952 नू पहला चुनाव मनी और प्रधानमंत्री बनदस, तब से सरकार चलना चालू मनी। तो एन मेना चाहदन, एंग्है पुरखर गी लाखों लाखों साल ती ई भारत देश नू नाम रअदत। प्रकृति की पूजा नन्दत, ई धरती बचाबअदत, जल जंगल जमीन बचाबअदत, और ई जल जंगल जमीन की चलते इन्ना नम्है मझी ती धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा, वीर बुधु भगत, तेलंगा खड़िया, जतरा टाना भगत, चांद भैरव, इन्ने लेखा महापुरुष लड़ाई लड़चर और इन्ना नमा सिखाबअनर कि ई तीसरा सरकार एन्दरा हिके। एन तेंगा चाहदन और बआ चाहदन कि 1952 ती पहले जे शासन व्यवस्था रहचा, अदिन बआलियर आदिवासियों का स्वशासन व्यवस्था, पड़हा, वही है पड़हा सरकार।